أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Эсселаму алейкум, ногай халкым. Иншалла, бу уьшинши кесек болаяк программамыз. Бесмеле хакында баслап эдик. Онынъ хакында, онынъ баресинде соьз айтаядык. Иншалла, бунлар илк, бурынгы программалар болган уьшин, биз де хер хайырдынъ басы бесмеле болган уьшин бесмелединъ хакикатыннан баслап эдик. Иншалла, Дженаб-ы Хак ярдымын бизден эсиргемесин. Иншалла дайыма бизимле болсын, сизлерле болсын, буьтуьн муьминлерле болсын иншалла, халкымызла болсын иншалла. Шимди хемен кыска бир мен хуласа, бир оьзет деп де айтылады туьркшеде. Оннан хемен айтаякпан, оннан сонъра калган еримизден девам этеекпиз иншалла. Бесмелединъ хакикатлары манасында хер кайырдынъ басы болганын айтып эдик. Хер кайырдынъ басы болган манасынынъ янында энъ уьйкен кайыр болганын да йине айтып эдик. Яни бас кайыр манасына да гелгенин айтып эдик. Бир де баска йине бу бесмелединъ хакикатларыннан муьбарек бир келиме болмасыны айтып эдик. Муьбарек келиме. Сонъра ислам нишаны болганын айтып эдик. Яни бизим мусылман болганымыздынъ белгиси болганын айтып эдик. Бир де буьтуьн яратылган не болса, хепсининъ хал тиллери мен бисмиллах дегенин айтып эдик. Сонъра йине бесмелединъ, бисмиллахтынъ уьйкен куьш, куват кайнагы болганын, менбаы болганын, булагы болганын айтып эдик. Сонъра бир де берекет болганын айтып эдик. Иншалла бу маналар уьстинде иншалла илериде, яни алдымызда иншалла затен та кенъ мисаллер берилеек. Иншалла бу хем бир хуласа болды, хем де кайта хеп берабер хатырламыш болдык иншалла. Дженаб-ы Хак муваффак этсин иншалла. Бундан сонраки айтаягым соьзлерде иншалла ихлас берсин, самимиет берсин. Сизлерден де мен дуа тилеймен иншалла. Шимди бу маналарды айткан, анълатаяк, бизге билдиреек бир мисал, бир хикае бар деди. Шимди оны окыякпыз иншалла. Йине о хикае уьстиннен йине базы уьйкен хакикатлар бар. Яни о хикае бир нормал иште бир хикае тувыл. Яни о хикаединъ артында ога байлы уьйкен хакикатлар бар. О хикае мен о хакикатларды ашыклайды. О мисал яни бу. Бу мисаллер насыл бизим хакикатларды, та иште терин маналарды анъламамызга ярдымджы болады. Айны шекилде бу хикае де бизим бу айтылган маналарга, яни бесмелединъ бу сырларына иншалла ашаяк уьйкен, коьп муьхим бир мисал болаяк бу хикае. Шимди мен баслаятман иншалла калган еримден. Evet, bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. Шимди бу ерде бу хикаединъ шейинде, хакикаты, демек ки, бу бедеви арап шоьллеринде эгер бир инсан сеяхатке шыкса, ондан сонъра гезиге шыкса, кыдырмага шыкса, о заман бу йолшылыкка шыкса, мухаккак бир кабиле реисининъ, бир басшыдынъ, иште бир халктынъ башканынынъ, басынынъ атыны алмасы керек эди экен. Яни не демек яни? Онынъ химаесине киргени керек эди экен. Неге? Бунынъ бир хикмети бар экен. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Яни эки тане шей айтты шу ерде. Бириншиси, шакилердинъ шерринден, яни эшкыядынъ, йол кесуьвшилердинъ, сойгуншылардынъ, соювшылардынъ бир зарарыннан, зарар беремеяклар. Ние? Чуьнки деек ки, мен фалан адам, мен фалан кабиле реисининъ, фалан басшыдынъ адамман деек. Онлар таби оны билгени уьшин ога бир зарар бермееклер. Экиншиси де hacatını tedarik edebilsin деди. Яни ихтиячлар, мухтачлык, мухтач. Неге десе, инсан узын йолга шыкса шоьлде, ихтиячлары коьп. Бунлар кайтип тедарик этсин, яни азыгын янына алсанъ да, бир вакыт сонъра о тавсылаяк. Иште бу ихтиячларыны каршыламак уьшин йине иште бу йолларда бу кабиле баска уграган ерлеринде онлардан иште, онларга оьзин танытаяк, иште мен фалан кабиле реисининъ адамман деек, меним онынъ химаесиндемен деек. Онлар да таби ога хуьрмет пен онынъ иште ихтиячларыны каршылаяклар. Эвет. Йокса, шимди эгер буьйтип болмаса, бу болмаса не болады? Яни о кабиле реисининъ атыны алмаса, оьз басына яни шыкса, мен хер не душман, эшкыя, соювшы, не болса болсын, мен онлардан коркмам десе, затен мен ихтиячыны оьзим каршыларман десе, бу шекилде гурурланып, буьйтип бир йолга шыкса, о заман хем ихтиячларына каршы, хем де душманларына каршы перишан болаяк. Иншалла, бу мен фазла сизди де, яни, сыкмамак ичин кыска-кыска тутмага чалышамыз. Шу ерде де гене бир ара береек иншалла. Ондан сонъра хемен баска, дигер 4-нши иште программада, 4-нши кесекте иншалла о калган ерден девам этеек. Мен шимди шу анда йине сизге ведалашаман, аманласаман иншалла. السلام عليكم ورحمة الله.